Hal-hal yang memangnya jadi kendala pada 6 tahun yang lalu, katong harus tuntaskan. Nah, yang beta mau usulkan, mengingat katong ini kan beban banyak, beban kerja kan, nah, dikejar dengan waktu, kemarin-kemarin rapat hari Minggu tu lai su ada sagala hal yang memangnya mendesak bahwa katong tu harus kerja, kerja, kerja terus. Nah, yang sangat, sangat mendesak ini pemuda. Basudara dong samua, kamarin habis, apa, habis pelantikan, anak-anak muda su batarea, "Ih, harus tinggalan kan?" Ya, tinggalan saja su goyang. Lalu ini kampung basar ni balom goyang lai. Nah, sabar dolo, gampang. Kampung basar ni kalu goyang, tanah goyang, bisa bagoyang samua. Makanya katong ini ada perencana menggenjot ini pemuda supaya capat. Tanpa pemuda, betul tidak? Samua tu seng ada arti samua. Jadi kalu begitu, beta usul malam ini, bagaimana kalu katong mempercepat? Mempercepat, artinya begini, siapa pun orang yang menghalangi pengangkatan pemuda ini, ya mungkin dia ada berhalangan, tapi banyak katong di sini ni, su terwakili samua. Mau bagaimana coba? Saya ini sebatas usulan, to. Coba katong berpikir. Katong yang malam ini datang di sini dengan segenap hati pun, katong tinggalkan katong pung tanggung jawab basar di rumah. Masing-masing pung tanggung jawab basar ada ni. Kecuali kaluar dari kampung ini, ada tugas di luar, ya itu apa boleh buat. Tapi kalau ada, itu bisa cape sih, pulang bale Kalauli datang ke sini, cape. Tapi bikin bagaimana? Tanggung jawab. Nah, katong pung nawaitu ibadah lai, to? Nah, jadi beta usul, kalu memangnya katong samua sepakat, katong gulirkan saja pengangkatan baru. Kira-kira bagaimana? Nanti begini, guliran ke depan, ke depan, nanti terinfeksi lai, terinfeksi lai, akhirnya bergulir lagi, bergulir lagi, bergulir lagi. Sementara hari ini iko katong deng tanggung jawab banyak. Lalu, ini tanggung jawab samua. Di mana-mana tu, katong langkah tu, katong goyang dulu. Ya, bagaimana, Bono? Nah, tinggal langsung su goyang, apalagi katong. Nah, jadi maksudnya bagini, katong ni su, beta buka-bukaan, katong su langkah ka muka. Katong su langkah ka muka. Nanti kalu misalnya, insya Allah pemuda ni su jadi, yang katong pung draft langkah ka muka ni katong lebih buka akang basar lagi, supaya orang tau bahwa, oh, selama ini dong biking ini. Nah, tujuan beta malam itu tu bagini. Maksudnya, mempercepat supaya segala hal itu bisa terakomodir. Ingatan. Nawaitu tu kalu akang su 1-2 minggu, basi. Virus maso lai, su jadi laeng lai. Jadi, malam ini yang katong kasi tinggalkan katong pung tanggung jawab ni, katong samua sudah. Mana? Ini gulir saja nih, beta lempar ke forum. Nanti Bapak RW, deng samua-samua, kalu memangnya sepakat la katong gulir akang malam ini jua. Iya. Apa salahnya sih? Katong kas jalan tangan. La, itu sudah tu, makanya katong pilih dulu. Setuju tu, setuju. Bagaimana? Setuju, setuju. Bagaimana kalau katong pilih malam ini? Bikin, ya, semua RT ada kan? Ada. RT 1 sampai RT 5 bagaimana? Sudah kan? Bagini, dari tiap-tiap RT kan bisa kasi usul bagini. Beta pung calon ini, misalnya dari RT 5, kan bagaimana Bapak Upang? Bapak Upang, langsung sadiki ka. Assalamualaikum, Bapak Upang. Katong ya rileks-rileks saja, rileks-rileks. Misalnya kalau Bapak Upang, beta sanang Bapak Upang begini, antua sportif. Kalau bagitu katong di RT 5 ni, karena beta lia kepemudaan tu sering ini, usul ini, usul ini, bagitu. Supaya malam ini, ya, katong bergairah begitu untuk pencalonan ini. Begitu. Selebihnya, beta mohon maaf atas beta pung kelanturan ini. Kita kembali ke moderator. Terima kasih. Ya, salam. Terima kasih, Pak Guru, Pak Eko Subroto. Ya. Ya. Jadi bagini, tamang-tamang, basudara samua, katong sepakat malam ini ni, hari Sabtu pemilihan kapala pemuda baru. Jadi katong kasi waktu, tenggang waktu beberapa hari supaya ada penjaringan. To. Katong ini seng pung hak mewakili pemuda ni. Katong umur samua su tua. Jadi, kalo setuju hari Sabtu, kanal malam Minggu katong laksanakan acara pemilihan kapala pemuda. Bagaimana? Oke, oke. Beta tambahan ya. Moderator, beta potong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di sini kan hanya tadi Bapak Eko dari staf RT 3 tu hanya sekedar usul. Samua saran pendapat hari ini katong ambil rangkuman untuk katong ambil kesimpulan akhir. Jadi di sini kan, kalau memang masukan-masukan ini semua memang terangkum, ada perwakilan dari Bapak Eko RT 3 sudah, mungkin ada kesempatan dulu RT 1 dan RT 2, RT 3 dan RT 5. Jadi 2 sampai 5 ini kan belum ada masukan, jadi musti harus kasih masukan supaya katong bisa rangkum. Tapi untuk kemungkinan katong minta terima kasih ada masukan-masukan seperti itu. Cuma di sini beta menjelaskan bahwa memang pemilihan ini seng semudah orang bale telapak tangan, tapi itu ada umur, yang memilih itu ada umurnya. Jadi 18 tahun sampai 45 tahun. Jadi posisinya kalau memang seperti itu, jadi itu hak pemuda, itu pemuda punya umur, batas umurnya. Lalu yang beta di sini beta mo jelaskan supaya katong buka wacana pemikiran supaya pada saat masukan-masukan nanti akang bisa terbayang bahwa yang sekarang ini kayak kalau beta mo angkat, kalau par beta pung ide ini, beta pung ide ini kalau bisa tu orang pung wawasan yang baik, orang punya kemampuan yang mantap. To? Lalu dia pung jiwa pemuda juga, kepemudanya harus ada. Nah, orang-orang ini yang baru bila perlu ada punya pendidikan minimal SMA. Nah, lalu kalau macam seperti itu, ini kan pengalaman-pengalaman yang sudah. Coba katong ambe pengalaman. Contoh, kamarin tu ada perwakilan lima RT ini ada samua terwakil. To, nyatanya Bapak Ono ini hambatan dengan hal-hal itu. Nyatanya kalau beta mau ambil kesimpulan, tidak ada kerja sama. Walaupun beso-beso ni kalau ada calon cuma dua, umpamanya contoh, atau cuma satu, satu itu seng dipersyaratkan, minimal musti minimal dua. Kalau memang hanya cuma dua, baru dia cari staf yang kuat, yang bisa kerja sama sama dia. Contoh, ini beta contoh, ini pemuda akan ini memang bahas pemuda, tapi beta punya contoh. Kamareng itu pemilihan RW, beta ambil pemilihan RW, itu langsung ketuanya, ketua panitianya bilang hanya memilih RW saja, supaya dia pilih staf. Itu supaya dia kerja sama. Itu kebijakan-kebijakan yang diambil. Nah, kebijakan-kebijakan diambil kalo bisa untuk pemuda, ya bagusnya secara demokrasi. Nah, secara demokrasi itu yang sebentar ini katong kembali ke RT-RT yang lain supaya katong bisa satukan persepsi bilamana kalo ada saran pendapat masuk atau sebagai penerima kesimpulan akhir nanti katong ambil. Nah, mungkin itu yang beta kasi penjelasan sementara untuk menyambung dari Pak Eko punya ide. Semua punya ide ini beta rangkum. Masukan-masukan beta buat beta ambil kebijakan yang katong ambil bagaimana. Ya, silakan. Mungkin itu dah sementara beta, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, yang lain nih, Bapak RT 1 ada masukan? Atau yang bapak-bapak lain, ibu-ibu yang lain? Moderator, silakan atur saja. Siap, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang kita hormati Bapak RW, Bapak Ibu RT sampai 5. Ini masu di TV itu. Bapak-bapak RT dan yang hadir. Tadi sampai jam berapa? Kamu tadi sampai jam berapa? Kalau mungkin bukan saran, kalau mungkin seperti yang tadi disampaikan, Bapak Ono sendiri sudah mengundurkan diri, tapi seng menutup kemungkinan juga, kalau memang antua masih mau mencalonkan diri juga, beta pikir itu seng ada salahnya. Dan itu katong kembalikan kepada antua sendiri. Dan untuk yang lain seperti yang Bapak Arif tadi bilang, untuk prasyarat itu kalau bisa katong sepakati saja. Artinya kalau memang katong bikin orang yang punya ada hal-hal yang menjadi prasyarat, katong tentukan dan katong sepakati. Sehingga nanti kalau waktu pada saat rapat nanti, supaya bisa hal itu bisa disampaikan. Itu yang pertama. Kedua, kalau untuk batasan umur tadi, beta pikir kalau sampai 45, maaf, beta ini su di atas 45, berarti katong seng kategori pemuda lai. Jadi beta pikir mungkin kalo bisa kategori itu kasi naik sedikit lai, supaya katong juga bisa ikut memilih. Artinya kalo bisa. Itu keputusan Menteri Ketenagakerjaan, seng bisa. Jadi begitu, begitu. Lanjut, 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 lanjut. Sebentar. Artinya ini kan katong saran saja. Saran ini. Lanjut, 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 lanjut. Kembali ke katong semua tuh yang paham. Tadi beta bilang ini sekedar usul. Semua ini usul itu. Berikutnya, beta pikir kalau supaya ada poin lagi masukan supaya yang seperti Bapak Ono sampaikan tadi mengenai perjalanan untuk pemuda itu, karena ini kan seng punya anggaran. Ya, dasarnya bahwa basicnya dong seng kaya ada yang setiap saat didanai begitu. Jadi kalo memang seperti uang rotan itu, supaya pada saat nanti kalo pemuda itu sebelum pemilihan, itu bisa disampaikan bahwa ke depan ini katong punya pemuda nih, ada dia punya uang rotan, walaupun secara selama ini bahwa sudah berjalan, tapi mungkin tau, tapi kadang-kadang kesibukan mungkin bapak-bapak, seperti Bapak Ono bilang tadi, su pasang tenda, dong meminta juga malu hati, tapi juga, jadi itu kalo memang menjadi suatu apa, kesepakatan katong supaya bisa disampaikan, karena katong tentukan berapa yang nilainya memang harus ketika ada hajatan seperti itu, supaya sebelum hajatan dia jalang atau selesai, tuan rumah bisa menghubungi kepala pemuda yang terpilih. Dan berikut mungkin untuk acaranya itu nanti kan supaya kalau bisa nanti ada mungkin Bapak untuk panitia atau memang nanti Bapak dari staf RT sendiri mau ada ini supaya acaranya itu supaya bisa dimonitoring semua. Artinya supaya ketika orang-orang yang tercalon itu kalau bisa seng masu di panitia, supaya sehingga dalam waktu perjalanannya tadi seng ada hambatan, supaya jang talalu molor-molor waktu dalam arti, ya, poin-poin apa-apa yang memang sudah siapkan, dan stafnya itu kalau bisa, apa, sudah ditentukan staf mana yang nanti bisa dudu di seksi-seksi atau setiap semua, supaya yang seksi-seksi utama itu dong bisa tau. Kalo bisa langsung malam itu putuskan sekalian. Misalnya kaya staf RT, misalnya dari ketua, bendahara, sekretaris, dan dia staf-staf lain. Supaya kalo bisa nama-namanya malam itu juga harus terpilih. Nah, ketika itu kan dong punya, ketika terpilih, dong punya pekerjaan lanjut kan ada. Tinggal dong merangkul pemuda-pemuda itu supaya dong bikin dong punya struktur. Nah, mungkin seperti itu. Jadi mungkin seperti itu yang kita mungkin bisa sarankan. Dan yang kurangnya kita mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, terima kasih Bapak RT 1. Yang lain? Beta tambah sadiki jua, beta tambah sadiki jua. Beta jawab dia dolo, ya. Sabar, beta jawab antua dolo. Jadi begini, ini kan betul. Artinya kalau sekarang ini malam ini kapala pemuda sudah lapas jabatan, berarti jang katong talalu molor talalu lama. Karena pemuda ni penting loh. Pemuda ni sangat penting, termasuk RT RW juga penting, pemuda juga penting, supaya bisa terangkul pemuda ini gimana. Karena tingkat kenakalan ini kan paling dikhawatirkan, karena kalau pemuda kalau tinggal ambang, itu nanti akang lebih parah dan kalau kita pikir seperti itu. Mungkin supaya nanti bisa bentuk panitia karja, mungkin nanti katong berhenti. Mungkin dari Mama Kila, silakan. Ya, Mama Kila. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, bicara tentang batas umur pemuda tadi, itu juga kayaknya sudah ada kebijakan. Sesuai aturan KNPI itu, batas umur pemuda cuma 40. Betul. Makanya kanapa sampai ambil kebijakan di 45? Karena mungkin juga ada katong punya ade-ade yang 40 tahun itu belum bisa kerja, makanya katong kasih kesempatan kalau bisa di umur 40 lah. Mungkin yang di 45, yang 45 itu dia sudah lebih dewasa. Beta rasa itu saja, Bapak RW. Aman, paling cahaya, aman. Bagaimana dulu di bawah cahaya? Maksudnya tadi yang pemilihnya, bukan yang calon. Iya, iya. Seng, karena kalau kategori pemuda itu dia batas memilih 18 sampe 40. 40. Makanya katong tambah kebijakan 45, berarti batas memilih 18 sampe 45. Maksudnya betul tadi. Jadi yang pilih, iya, kalau bukan calon. Maaf. Iya. Jadi semuanya akan terangkul. Yang calon maupun yang terpilih. Kalau bisa yang 50 ke atas lah. Pilih lai. Sebentar, sebentar. Yang calon maupun yang terpilih itu aturannya ada. Jadi, katong su ambil kebijakan supaya bisa, mungkin mangkali yang tadi Mama Kila bilang, kurang talalu dewasa untuk memimpin, nanti akang labe parah. Iya. Toh, katong cari yang sadikit dewasa, yang wawasan labe bagus, yang bisa merangkul pemuda labe baik. Mungkin mangkali begitu yang maksud beta itu. Jadi beta bikin ini kan beta pung target ni sudah, katong sudah tahu aturan KNPI itu seperti apa. Jadi beta ni ambil kebijakan saja untuk tambah lebih 45 tahun. Mungkin itu. Mungkin ada yang lain, itu Mama Kila sudah? Oke. Iya. RT 5? Ya. Ya. Ada, kan? Ada. Oh, ada. Ada. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih Bapak Ono selama ini sudah bimbing katong dari, Bapak Ono ini kayaknya su dua kali. Tiga kali. Tiga kali. Jadi, terima kasih banyak ya Bapak Ono selama ini su pegang kampung. Ya, jadi yang pertama tu beta bilang kalau su terpilih, terbentuk, usahakan diresmikan, maksudnya dilantik. Dilegalkan. Dikukuhkan. Dikukuhkan. Karena selama ini, selama beta hidup di Kate-Kate ni cuma diangkat saja. Seng ada apa-apa. Iya. Terakhir itu yang paling bagus itu cuma almarhum Bapa Saleh deng Abang Saleh. Itu katong lobi ka KNPI, tapi KNPI seng datang waktu itu karena KNPI dualisme. Di Kota Ambon waktu itu dualisme. Makanya satu mau datang lantik, satu mau datang lantik, dong seng mau. Jadi beta lobi ka desa, akhirnya desa yang lantik. Desa yang datang itu Pa Nusi. Nusi lantik, lalu antua maso struktur. Antua maso struktur. Struktur di desa, tapi bukan di kepemudaan, karna terbentur deng Hunut punya, karna Hunut punya seng ada kapala pemuda, Hunut punya cuma angkatan muda. Nah, jadi waktu itu Bapa Raja Tua bilang, kalo bisa, kepala desa, ya, kapala desa yang tua itu bilang kalo bisa antara Hunut dan Kate Kate ini satu kapala pemuda. Nah, waktu itu antua usulkan bagitu, tapi bukan maso di pemuda, maso di apa, Karang Taruna. Nah, tapi karna katong su terlanjur biking acara basar, jadi desa datang cuma lantik saja. Nah, lantik, tapi selesai itu kalo beta pikir Bapa Saleh itu, itu sa yang SK, lain ka bawa itu seng ada lai. Nah, jadi beta cuma bilang kalo seandainya, kalo masalah kebijakan-kebijakan itu kan cuma internal saja lah. Masalah pencalonan, masalah pemilih, itu kan cuma sekedar katong internal, tapi kalo yang lebih ditekankan itu supaya katong tercover, supaya KNPI punya kegiatan apa di mana, dong tau bahwa, oh iyo ada Kate Kate, ada kepemudaan di Kate Kate, bagitu. Beta pikir itu saja yang paling penting. Kalo untuk pemilihan tu ya nanti katong ator saja bagaimana caranya. Yang jelas pasti katong RT 5 maju satu orang. Oke, terima kasih, Bapa RT. Iya, terima kasih. Ya. Ya, terima kasih, Bapa-bapa. Beta jawab Bapa Uba pung usulan tadi tu, Bapa-bapa. Insya Allah ini pemuda yang baru ni terbentuk, katong harus ke KNPI. Itu seng ada pake tunda-tunda. Itu harus. Bapa Ubang, e? Siap. Nah, kadua, beta su lewat Bapa sini pung bicara tadi. Jadi, kalo basudara dong malam ini setuju, itu uang rotang itu katong harus dipertegas ke depan. Iya. Sampe sakarang dari kampung mulai terbentuk seng ada uang rotang ini. Jadi kalo Bapak setuju, selesai pemilihan kapala pemuda baru, katong pertegas itu uang rotang. Lalu katong bahasakan barapa. Jadi sementara itu saja. Lalu beta. Uang rotan itu maksudnya yang dia masuk kawin? Iya, masuk kawin to. Masuk kawin. Laki-laki dari luar masuk kawin katong pung ade parampuang. Nah, itu yang katong perlu. Begitu, Bapak sini to. Supaya yang ini. Mungkin beta ada tambahan begini. Artinya ini kan, itu nanti pemuda terpilih nanti dia atur, baru nanti bagaimana caranya untuk perlengkapan dalam pemuda itu nanti pemuda yang. Pemuda, iya. Tapi yang di sini yang beta mo tegaskan bahwa yang tadi sudah komitmen hari Sabtu katong memilih. Ini dolo, katong mo komitmen, nah, kalo memang komitmen hari Sabtu, berarti paling kurangnya besok atau lusa yang tadi Bapak sini angkat usul itu supaya katong bentuk panitia. Panitia, harus. Panitia, persyaratan-persyaratan panitia nanti beta biking. Beta berembuk sama mungkin mangkali ada berapa RT yang perwakilan berbeda supaya katong dudu lah, katong bahas persyaratan-persyaratan yang nanti katong buka untuk panitia pendaftaran. Minimal, kalo par beta supaya wawasan lebih bagus, supaya bisa koordinasi lebih bagus, harus wawasan paling kurang SMA. Supaya punya wawasan tu lebih baik. Artinya, walau dia lebih sarjana, malah lebih bagus. Itu yang beta masih akui. Nah, itu persyaratan. Nanti umur itu, mulai batas umur itu, itu mulai dari 2004, dia maso 18 tahun. Ya, sampai 45 tahun. Itu yang berhak. Jadi, kalo pendataan ini juga, kalo memang dari masing-masing RT su mulai lia ada KK, su ambel KK yang ada, su data, supaya bisa tau bahwa berapa RT itu berapa pemuda yang ada dalam RT masing-masing. Supaya pada saat katong tau jumlah pemuda itu berapa yang ada dalam lima RT yang ada ini, jumlah keseluruhan. Itu data sebagai pemuda. Sekalian pemilihan itu langsung pemuda punya arsip untuk jumlah pemuda yang ada dalam lima RT itu berapa. Nah, jadi yang jelas pasti katong seng bole molor talalu jauh karena kapala pemuda su lapas jabatan. Yang jelas hari Sabtu katong akan, nanti jam katong lepaskan untuk panitia, panitia tentukan jam berapa. Itu nanti panitia wewenang untuk acara selanjutnya untuk pemilihan secara definitif. Itu nanti pada saat musyawarah di, mo tahu pada saat langsung katong pemilihan secara demokrasi. Jadi, mungkin kalo macam umpamanya katong bikin panitia, pada saat itu mungkin mangkali besok langsung dia buka pendaftaran, paling kurang satu hari langsung katong masuk dari kita. Katong mo talalu banya, talalu lama lai. Katong bikin pengumuman di masjid sana, selesai. Atau bagaimana caranya untuk panitia punya wewenang. Mungkin sementara beta itu dulu. Nah. Kalo pemudi bagaimana? Kapala pemudi? Pemudi kan semua akan menyatu di dalam pemuda. Ya, silakan. Kan pemuda-pemudi. Jadwal kan hari Sabtu, e? Iya. Bagaimana kalo Pak Haji akan sedikit? Besok kan, besok Rabu, lusa Kamis. Kalo hanya untuk penjaringan, katong ini kan seng menyeberang pulau dalam ini, pulang ini bisik-bisik kan langsung ya kan, su terkonek semua. Mungkin malam ini lai samua-samua hanya kan masih ada kehadiran. Jadi, katong biking pembahasan ini, pembahasan bagaimana cara supaya mempercepat. Nah, iya, bagusnya begitu. Iya, iya, iya. Nah, masukan, masukan, ya, Pak. Jadi begini, katong mulai pelan-pelan bikin kriteria. Kalo par beta, ini par beta lo. Yang pertama, ini berdasar Bang Ono kurang lumayan tadi. Artinya sebenarnya katong biking evaluasi dolo. Evaluasi 6 tahun, tapi ini antua.